Паледан чунти. Аз си паледан дозамни. Аз йак паледан дозамни. Аз най, в общем. Дам верахта зерета соф. 25-ти. Хобадела. Хебон дадам. Ох, давай. Бублик вега нисти. Бублик. Ет мо бублик зебад, вад та санҷа. Ха, аз мо бублик зебад балотар. Эй! Музыка ца не, дам ям бескет са дома. Бланга са дома. Я ко кар. Шита шарчи, ит фока хо. Мадерен чуш харво. Харво ен чуш, ҷо қото са ганапе. Ай, вузум дисга, ай, мангал. Чехилашка. Су, понижнеш, да, су, кё дарзе бадемак. Это шангах со спины. Ар зэ бош, окей. После того станови. Ой, я ж ти так. Ще буде нахуй кучу. Ода, ям мара танси. Идем сапита, дари, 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 там. Так, се балу. Нафам, врехтум, с почёрта то. Я гостине как зор пиро. Я чиз пиро хахца. Чо хакени пев хахца? Я вих сат тар зибо, я гахт тар пиро, ид та бирга. Чо хакени старокино лисянис? Ей, рамам де дома ҷамбид. Ей, зод будор, я сичай маш хат совет вин, ташкили, машкили, будор. Безот нист. Уна хула. Ке баша зо, юру уйдан сабе. Ин пе балобо чо. А хойт Алишо, шо харес де. Хола. А, дезот ас фот. Дезот ас фот, Алишо, Алишо. Оза мефандим, девиш ме публико нарис хо танок часи. Му сов забедо машина. Нафам. Наоборот, масет пулез устод. Чё вам говорю? Момент, когда я подъём, это туман, это килинг саран килинг. Онда ик хинак. Дунва кам аз бир сангер, кам бок-бок. Ам ба чарву, цабелит ходя месоси. Аче ми магазин чаро стоват на. Кино, тре, хоры, там, класс. Фарбиса, не фан. Тре фан, мус мара. Без пульса пой, пойди. Короче, знаешь, сар мардум йод де, мардум подъёлам. А, де куз гала. А? Нат мардум де-то. Ага. Ходжа талап. Вуз-о ве д̌уст на анҷум, магамеча хатхамни. После я чиза ре мардум д̌уст анҷи, не знаю. Тамир, тогда ку ве д̌уст анҷи. Вуз-о тар. Ой, я там успех, я там. Ой, бейца чи. Тарака, пексли, ям фаш чиза наҷина, армах ҷа ведем. Тар ху гем санҷи. Тар ху, тар ху. А, табе тарам анҷи, фая. А, табе во таре мис д̌уст анҷи. Дисга тар. Мерца. Уже кто муз беру. О, чо, я? Ничего не видно. А, как будто палда, да, у нас здесь. Ой, я рошка казан цати два мез дичусь. Я рошка, да, нас. А я, который сотага. Я могу писать. Ора мени кам вестереш. Кам. Но, ми улке там на бир, о делак, ама. Хала юнус. Кузда на бишин. Ха, куздор на бишин? Най. Баде кед ча душ ки та пар деди. Хо де ма. Танзан, пардон. На зор, на шу, на руз. Сол де танзан. Душ таридум. Таридум, та душ тано чит. Ие, вузум калферо. Ама газарат. Кадар башан ҷой бисандо. Украйна бисандо, месела. Туйма тамам, гали бир окушан. Ё хандиҷ, нала. Мусет, ма фиди мардум фука хабин. Нала, се мардум хабин. Ма хаб ҷарида хоси. Нобала кан, бала бу. Набу бу мард. Ха, ё. Хайди, гел бу чикар. Ки пале тар табир вири. Саду. Фарух, Фарух. Сос мароно. Сита, Фарух! Паледан дозамни. Кодита. Паледан. Хусусан боҷа зи, фук фарик. Маша кочум. Дозан ман юсуф. Эй, таби, таби. На, и ту тхахи, адам, зеро. А, щас. Метидо карретера. Ве зор ве чафтум қати ходе. Чё сармоз зиндек? Щас. Зӯр там, зӯр чорик акет. Азмус кридан хави. Фарух, Фарух. Софуз маиша нисти. Чиз? Ин гандо. Чиз ила. Бада вал канеш, на? Я ма. Дис му катаба мари хад.